Joshua muryango ni wa 7. Ela Aiziraeli k'amakalire aaminifu dzulu za zho vit'u virizhothengerwa Mulungu. Kwani Akani mwana wa Karimi, mwana wa Zabudi, mwana wa Azera, wa mbari ya Juda, wahala sehemu ya vit'u virizhothengerwa Mulungu. Kwa vizho Bwana akiatsukirirwa zhomu Aiziraeli. Joshua akihuma at'u kula Jeriko mende mudzi wa Ai, uriwo hehi na Beth'i-Aveni, mwambolero wa dzuwa wa mudzi wa Betheli, akiambira, "Endani mukaipeleleze yo ts'i." Bai o at'u makimbuka machendaupeleleza mudzi wa Ai. Marihouya kwa Joshua mamwamba, "Hatha k'avimala at'u osi mambuke mende makaupige wo mudzi wa Ai. At'u here 2,000 hedu 3,000 manatosha. K'ahana haja ya kuatsosha at'u osi bule, mana wo mudzi una at'u achache." Bai hakiuka at'u here 3,000, makimbuka makaupige wo mudzi wa Ai. Ela makipigwa ni alume a mudzi wa Ai, hatha makichimbira. At'u a Ai mainga Aiziraeli kula muvirya wa wo mudzi, hatha makiafisha Shebarimu, na makialaga here 36 ko muparamukoni. O at'u machangirwa ni woga, na more wao ukiagoma. Ndo Joshua akitharura nguwoze, akidzigwaga na moyo mbere za ro sanduku ra Bwana hatha dziloni, iye na vilongozi a Iziraeli. Kidza makidzimwagira mitsanga vitswani mwao. Joshua akiamba, "Aa, Bwana Mulungu, kwanoni wahuvusha Jorodani, udze ufwangize mikononi mwa Aamori, mafwangamize? Hatha baha kala fathuwa kukala kuko nyangamo nyingine. H'ewe Bwana, hatha nineneni be vino, na Aiziraeli madzachimbira mbere za maadui ao? Kwani Akanaani na at'u angine osi matoao ts'i mandavisikira, mafuzingire na marifute kamare dzina rehu kula kahi za urumwengu. Vikara undahendadze kwa ut'u wa ro dzinaro bomu?" Bai Bwana akimwamba Joshua, "Kwanoni udzadzigwaga na moyo namuna iyo? Hedu rungarara, Aiziraeli mahenda dambi kwa kukibanda kilagane changu nirichoalagiza makithuwe. Madzahala sehemu ya vit'u virizhothengerwa, madzaviiya, madzakenga, na madzazhika hamwenga na vit'u zhao enye. Ndosa Aiziraeli k'amadima kurungarara mbere za maadui ao. Managaluka makichimbira kwa kukala madzadzihendya vit'u vya kunongwa-nongwa. Na kala k'amundanonga-nonga vit'u murizho nazho virizhothengerwa kunongwa-nongwa, mimi sindakala hamwenga nanwi kaheri. Vikara uka na wambire o at'u madzitsuse na madziike thayari kwa siku ya machero. Kwani ye Bwana wa Iziraeli anaamba vivi, "Kahi yenu muna kit'u kirichothengerwa kunongwa-nongwa, h'enwi Aiziraeli, nanwi k'amudima kurungarara mbere za maadui enu, muhaka haho mundihochusa." Kwa vizho kukicha na madzacha, nyosi mundanidzirira mbari mwenga-mwenga. Yo mbari indiyoitsagula Bwana indakudza mbere, lukolo lumwenga-lumwenga. Nalo lukolo lundilotsagulwa ni Bwana lundakudza mbere nyumba mwenga-mwenga. Nayo nyumba indiyotsagulwa ni Bwana indakudza mbere mut'u mwenga-mwenga. Iye andiyepatikana na zho vit'u virizhothengerwa kunongwa-nongwa andaochwa na moho, iye na vit'uzhe zhosi, kwa kukala adzabanda kilagane cha Bwana na kuhenda ut'u wa aibu kahi za Aiziraeli." Kunadzacha na madzacha maitsi, Joshua akirauka na akihendya Aiziraeli mamudzirire mbari mwenga-mwenga, na mbari ya Yuda akitsagulwa kwa kupiga k'ura. Akihendya at'u a mbari ya Yuda makire mbereze, lukolo lumwenga-lumwenga, lukolo lwa Zera lukitsagulwa. Akiahendya o at'u a lukolo lwa Zera makire mbereze, nyumba mwenga-mwenga, na nyumba ya Zabudi ikitsagulwa. Joshua akireha mbereze adamu a nyumba ya Zabudi mumwenga-mumwenga, na Akani mwana wa Karimi, mwana wa Zabudi, mwana wa Zera wa mbari ya Yuda, akitsagulwa. Gonya Joshua akimwamba Akani, "Mwanangu, mup'e nguma Bwana Mulungu wa Iziraeli, na uungame mbereze. H'aya nambira, usinifitse kit'u. Wahendadze we?" Akani akimudzigidzya Joshua akiamba, "Ni jeri namukosera Bwana Mulungu wa Iziraeli. Vivi ndo nirizhohenda. Kahi za zho vit'u virizhokala vidzatekwa nyara, naona valo ridzo ra kumbola Babeli na shekeli 200 za fedha, mukono wa dhahabu wenye uziho wa shekeli 50, nikivithamani, nikivihala. Navizika mo hemani mwangu, yo fedha iko ts'ini kweli." Bai Joshua akihuma ajumbe, machenda malo ko hemani, na lola, zho vit'u here vidzafitswa mo hemani mwakwe, nayo fedha ikikala iko ts'ini kweli. Makivihala kula kahi za ro hema, makimurehera Joshua na o Aiziraeli osi. O ajumbe makivimwaga mbere za Bwana. Joshua hamwenga na Aiziraeli osi makimuhala Akani mwana wa Zera, na zo fedha, na ro valo, na wo mukono wa dhahabu, na anae a kilume na a kiche, na ng'ombeze, na ndzowe, na magondzige, na hemare, na zhosi arizhokala nazho, muhaka det'e ra Akori. Joshua akimwamba, "Kwanoni udzahurehera thabu ino? Vivi rero Bwana andakurehera thabu nawe." Gonya Aiziraeli osi makimupiga mawe Akani, hatha akifa. Kidza makiapiga mawe adamue osi, na makiaocha na zo malize. Marihogonya vizho makiika ritsumbi ribomu ra mawe dzuluze, na hatha wa rero gachere haho. Ndo k'oro za Bwana zikitherema. Kwa ut'u uu, det'e riro rikiifwa Det'e ra Akori hatha rero. Ni hayo tu.